Thunthu sim masang in ngaithatute kiang ah hetsak ut ahileh, lungsiat in like leh comment ei la bawlpiak unla, chuleh la lemchanu ahi chun, la lawi leh paiteu kiang inle ei la share piak chiat dingin ka hung chial uh ahi. Awle, thunthu sim pan tai tiu. Zan thavai um, bung 6-na. Siamkimi school kai lo ah a um zing chu a lawite'n lamdang a sau a, a damlo khat hi dingin a gingchau a, a kidawptua so so ua. Mi khat chun school kai ding ah a hung kisa, a hung pawtdaw ding kuan in mi khat a lût a, bang hem a chawi, a chawi kha a pia hileh kilawm in ka mu. Zia khêl chu in mai lam a hung pawt kit ta puai, ti in a hun gen a. Zia thu chun Thangnun lungthim chu a natsak ma ma a, thudik hiat chian nuam in a kan vêl vêl ahi. Doctor Khuanglun Phalam ah a chiana. Rangoon Civil Hospital sung ah chun nisin in operation bawl ding tamtak a um zing a, doctor pa hawl chu nisin in hausen lo khop in a chia zing sek ua. Zia tawhbang ah buai leh mi poimaw chu himaleh, takbâk ting nailo ahina chu ngai poimaw zaw in, Rangoon Civil Hospital chu hun taisan in, nungâk mêlhoi ma ma, a mêl et a le et la um leh lungdam um ma ma ziang, nungâk Siamkimi kiang ah taksa khawsakna kawng ah buting lo ahi dante gen dingin Phalam khua lam zuan ah chun a hung kipandok ta ahi. Doctor Khuanglun chu Phalam khua chu a hung tung ta. A nungâknu min chule a suang ngam ziang pua. A pa min in, Mangsuante in khoi tak ahi em? ti in a dong a. A in uh chu a hawl to pek a, khawlai lunglam deu ah hin a chiana dingte in chu a la um ta. Lampi a chianate ah chun ama chun kuama a he pua. Himaleh, a khawmite chun ama chu a la he ma mau a, bang ngaitua ah hung ziang ahi em ti gêl in a lungkham thei ma mau ahi. Doctor Khuanglun ginchâk dan ah chun, Siamkimi le a la um intin, mêltai tak ah a la lamtua dingin kinepna lian tak a nei a. Himaleh, Siamkimite in ah chun, teksepi tilo kuama mu ding a um ta pua. Doctor Khuanglun chun teksepi kiang ah chun, Kei Renggut a pat hung ka hi, doctor le ka hi, ti in ama leh ama a kihiatsak a. Chun, teksepi chun, Ken kua doctor bangtor ka he kha pua ve, ti in a la dawnhu a. Doctor Khuanglun chu a beidong man hial a. Chawmkhat zaw in Mangsuan leh a zi lo kuan chu a hung tung tau a. Doctor Khuanglun chun Siamkimi le hung pang ngei dingin a gingcha. Himaleh, nungâk mêlhoi deu leh kinep theina ding kuama a mu tâk lo ziak ah chun a lungthim a nuam ta pua. Kawikhat ah a gêlkikna ah chun a hung tung kim nailo hi ding un a gingcha. A kinepna chu a bei ziang lo ahi. Mangsuan leh a zi chun chibai a bûk ua, thingpi thumte dawnpi in a holimpiu a. Chawmkhat zaw in an nêk a siam a. Doctor Khuanglun chu a lungkim thei ta pua. A leh ka pu hin nungâk a ti chu a hi tawl ziang di aw, ahiloleh pawsal a la nei ta khat ahi di aw, ti in, lo kuan chu la tu chan chan hung tung lo in um ta pua'n tin, ka pu hin zuau ah ei thep gut khat to hi na e, ti ngaitua kawm in an chu a ne. A an nêk kawm ah chun in mai lam chu a khawda zel a, maleh kuama a hung lût be ta pua. Chawmkhat zaw in a va pai tai. Zan a hung hi ta, lup hun le a hung hi ta. Doctor Khuanglun chun kinepna dang khat le a nei ta pua. Siamkimi naunu chun puan a hun pha piak ah, a lup masang ua chun, khaw sung ah nungâk mêlhoi deu mai khat chu Doctor Khuanglun kietsak dingin a hung lût a. Doctor Khuanglun chun a hel ding nu Siamkimi chu hi ngei ta dingin a ngaitua a. Khua chu lah a thim thim ta. Kuama mêl a kihechian thei bêk ta pua. Lungthim kipâk gu thim in nuam a sa ma ma a. Nungâk khat nu chun gen ngam lo sa sa'n, Doctor pa, ka kietsak nuam hi, a hung tia. Ziaphat ah chun Doctor Khuanglun chu a mai a hung mual huk ziang ah, a pu kiang ah a chanchin a vak dot ziang ding chu lah a zakcha ngal a, a pinu chu a vak nai phei a, Pi Siamkimi khoi lam ah chia a hem? ti in kiphalam tak in a vak dong a. A pinu chun, E, he nailo la hi maw? Ken a hesa khat ah hung la hem ka tia, khawsak khua lekha sim ah ka koi uh ahi. La hung ngal leh ama kiang chule va phang ngal lechin phalo ding a hem? La hungna a haksat tawh, ti in a gen a. Ziaphat ah chun Doctor Khuanglun chu a hung khit a, imut suak nailo ah imut suak hita chule a hung haldok kik a, holimna chu a hung pan thak kik tau ahi. Siamkimi nu leh pa chun Doctor Khuanglun â ding ah pha a sak dan uh leh ama â ding ah a doisak danteu gen in a holim ua. Chun Siamkimi chule zia thu chu a hil tâk dan uh a gen ua. Tichun Doctor Khuanglun chunle khawsak khaw tiang pha dingin lem a sa ta, kinepna thak tawh jan ah chun a lum tai. Khawsak khua a phâkna. Zingkhua chun a hung vâk pai ta. Doctor Khuanglun chun kinepna thak lian tak tawh khawsak khaw lam chu zuan dingin a vante a siamtup a, zingkâl ma tak ah chun a kipandok pai tai. Lampi ah chun Siamkimi mêl dingte a vak suangtua a, a lam zawt chule nuam ma ma in ahi. Lamto haw chule bailam tak tak in a zawt to ziang ahi. Ni ni lam a chia zaw ah chun khawsak khua chu a vak gâlmu ta. Âkhuan gitte le a vak gâl hiat thei phat ah chun a lungthim chu kipâkna'n a dim tha ziang ta. A chia zel a, daipam a naupang kihelte kiang ah chun, Siamkimite in zawn khoi tak a hem? ti in a dong a. Himaleh kuama'n a dawnhu ngam puau. Nupi tuikhai haw chu a mu, ziate kiang ah chun a dong kik a, amau chun a la gen tau a. Tichun, Siamkimite in lam chu a zuan phei tai. In a tun ah chun insung chu a lût ngal a. Zia tak hi Siamkimi umna in chu ahi em? ti in teksepi khat chu a dong a. Teksepi chun, Ahi, tangval, nang khoi a pat hung la hi em? Thingpi dawn in, ti in thingpi a thâl a. Doctor Khuanglun chun, Siamkimi hel ah hung ahi dan chu kim tak in a gen a. Chutia a holim lai ua chun Siamkimi tuikhai chu a hung tung a, Doctor Khuanglun chu chibai a bûk a. Phalam khua hung tawm a lam ahi ti a hiat in a pate chanchin a dong a. Chawmkhat zaw ah chun a pa'n tangval a hawlpiak chu hi ngei ding ahi ti a hun hedok ta. Doctor Khuanglun chun Siamkimi chu a ginchâk khêl in mêlhoi a sa. Gam gamla tak ah pat a chia chule gimman um a sa ma ma ahi. Mi gen sâng in a le ni a le thum in a hoi zawi, ti gu thim in a um a. A lungthim ah chun, Zia tawhbang ah nungâk mêlhoi, kei â ding ah Pathian in ei lem guat piak ziang tâk mai hi chu ka vangpha na lawm lawm e aw, a tia. Chawmkhat a holim zaw un, Siamkimi pa'n a puaksak lekhathot chu Siamkimi a pia. Siamkimi chun a sung ah thu um dingte chu he nuam ma ma in a lupna pindan lam in a choi lût ah, a va sim tai. Zia lekhathot ah chun a pa chun zia gual hin a hun ziak ahi: Ka hepi ma ma Siamkimi, la hun man tam takte chu la mat phat zing ding chu ka hun gingcha, kipâk um ka sa ahi. Chuleh, tu ma lam ah ka hun lekhathot kha la la mu ngei ka gingcha ahi. Ka lekhathot masa ka hun gen tâk, tangval Doctor Khuanglun, ama taksa ngei la kiang ah hung sawl thei ah ka um ziak inle ka kipâk hi. Chuleh, nang le la kipâk ngei chu ka hun gingcha ahi. Bawinu, a thu hun gen dingte haw chu la la mat lo khâk ahi chun, kei leh la nu hi lei sukmual pho ahi ti chu hun he zing in aw. La tu nung khankhua ding ah thil phazaw ka gel ziak ua, zia thu hi ka hun gen ahi zawi. Tuni tiang in la nu tawh ka thugenteu khatvei cha le nial kha nailo la hi ziak in, tu chung ah ka thugen hile kipâk tak ah lei la pom piak ngei ding chu ka hun gingchau ahi. Chan hin hun phot ta hen. Keima la pa, Mangsuan Phalam. Siamkimi chun a pa lekhathot chu a sim zaw in, a mittha'n a hepi Thangnun chu a lekhathot chung ah chun a hung kilang zung zung mai ta. Siamkimi chun a lungthim in, Ka nu leh pate thu awi leng la, khawvel ah ka hepi ma ma tawh kikhen mai ding ka hiu a, ka nu leh pa thu chu la khatvei le ka la nial kha ngai pua. Ka pa'n la zia Doctor Khuanglun thu hin nung dingin ei hun ti ngal a, a tia, a mitthi chu a pul zung zung ta. Dinmun haksa tak pani kikâl a dingin beidong tak in a um a, chawmkhat ti in a mitthi chu thiakhul in pindan sung ah pat chun a hung pawtdok a, Doctor Khuanglun chu tawh holim a pan tau ahi. Doctor Khuanglun chu hun tawmcha nei ahi ziakin, a tun zan a pat ah chun thil bangkim chu sukchai ziang a nuam a. Siamkimi chun kamthiam tak in Doctor Khuanglun panthang lam ah kichu chu meikiang lam zuan dingin a vak ko a. Meipam ah a kitun zing lai ua chun Doctor Khuanglun chun, A leh, Siamkimi, la kiang ah ka hung nasan hi la pa'n la kiang ah ei sawlna thu chu ahia, bangtin la ngai em? Lungsiat in ei gen chian lechin ka nuam hi, a tia. Siamkimi chun, U Lun, ka pa gen ziak bep ah ka kiang ah hung la hi chu maw? a tia. Doctor Khuanglun chun, Zia chu le hi diak lo e, Kimi, keima'n nangma ka hepina pang lo hileh chu, zia chan gam gam ah go nuai dai nuai khawksa lo in la kiang ah hung pei lo ding ka hia. Ka hepina hi ka min gen lo leng le, ka thil hileh ka tawm ngaina hinle a kilang ta hilo maw? Nang in vang kei chu ei lungsiat in ei ngaina pen khel pua'n la, ka chung ah hin la lungsiat theina bangma bek ziang lo leng le, la nu leh pa'n ei hepi ma ma ziak bek u hin la lungsiatna chu chang theilo ding ka hi a hem? Kei lei lungsiatna chu um khel pua'n a, ahi ei leh la nu leh la pa mai en inla, la nu leh pa la hepi ahi chun, kei le ei hepi ngei inla ti chu ka kinêm a, la kiang ah hung mai ka hi zawi, ti in a hepina thu chu a gen a. Siamkimi chun, U Lun, lungsiat in zia gual tawhbang kilungsiatna thu chu gen nawt ta puai ti, thil dang in holim zaw tai ti, ti in thudang a patpi zaw tai. Himaleh, Doctor Khuanglun chun, Kimi, zia thugen ding bep ah chun Rangoon Civil Hospital ah pat sep ding bawl ding tampi hung taisan ah hung ka hi. Gamla tak ah ka hung nasan hi nang inle chian tak in ei gen mai in aw, ti in a don tei tei a. Zan la a sawt ta, zu le va hamte le a hung kisâng to lem lum ta, zan thavâk inla kuama ngâk lo in a chia zel a. A tawp ah chun Siamkimi chun, U Lun, keima bangma hilo kiang ah zia chan gamla la hepina thugen ding ah la hung ziak in ka kipâk ma ma hi. Ka phulo chang gual in ka kingai a, ka kipâk diak hi, a tia. Zia phat ah chun Doctor Khuanglun lungthim chu kinepna'n a hung dim ta, tai tak in a ngâk zing a. Siamkimi chun a hun gen zom zel a, U Lun, ken chu ka nu leh pa ka hepi ma ma a, chuleh nang le ka hun hepi hi. Ahinla, ei ngaithiam mai in, dinmun haksa tak ka la nei tai, a tia. Doctor Khuanglun chun, Ei puai Kimi, la dinmun haksatna chu bang a hem? Kei tawh gelkhawm hi ti, a tia. Siamkimi chun, U Lun, nang tawh gelkhawmna dingin a vai gei talo ta ahi, a tia. Zia chun Doctor Khuanglun chun, Ken chu ei lungsiat inla, ei lungsiat lo lechin le hung kichenpi tho tho ding ka hi, ti in a gen a. Siamkimi chun, A pha chu la, lei kichenpi tho tho ding ahi nâk leh, ka lungsiatna le la chan a ngai diak sam em? ti in a gen kit a. Doctor Khuanglun chu a hung kiphalam ma ma kik a, kiphalam tak in, Kimi, ka genkhial ahi, ei ngaidam in. La hepina panglo in keima'n bang hi thei nei ding ka hem? La nu leh la pa doisakna ziakin vang ka hun kichenpi thei hi, a ti tei tei nalai ahi. Zan ah hamkhuang thilhitte le a chawl zo ta. Siamkimi chun, U Lun, lungnat leh thasiatna'n ngaida inla, zan a sawt tâk ziakin lum mai tai ti. Keima hi ka hung pian in mi pakhat â ding ah hung piang ka hia, ka thi inle mi pakhat â ding ah thi ding ka hi. Ei ngaithiam mai ta'n. Nang le kipâk tak in zing leh kile kik inla, Pathian in i umna chiat un ei veng intin, dam ah khatvei i kimutua kik ngei di chu ka kinêm hi. Nang inle kei sâng ah la hepi zawk leh la ngainat zawk, thiam zaw leh ching zaw a um ngei chu ka hun lam et piak la hi, ti in thutawp chu a genpiak ta. Doctor Khuanglun chun, kinepna lian tak tawh chia himaleh, kinepna mittui tawh in lam ah kile kit ding ah a um tâk ziakin, zan thavai um chu mang in, khawvak thian masang â dingin lupna chu a zuan tai. Siamkimi chu ipmu man lo in zing a tho kawm ta. Doctor Khuanglun chu a thaw phat phat in chia ziang a gua. Ziaphat ah chun, Siamkimi chun a khut in a va tu hial a, zing an a nêksak ma lam ah a chia ding kuan in, Doctor Khuanglun chun, La nu leh la pa'n ei hun piak daw la hi tâk ziakin, hun kichenpi tho tho ding ka hi, ti gen ma lam in a chia ta. Siamkimi chun, Hi e, Pathian in lem a ti leh hi ngei di kawm, thase lo in chia inla, khatvei i kimutua kik ka kinêm hi, ti in a vaithâk a. Doctor Khuanglun chu a kile kikna lampi ah chun a kingaitua pek a, a châng leh a lung a na, a châng leh a tha a sia. Kei, ama â ding ah bang a hem ka titlona um, doctor khat ka hi sam a, mêl ah et inle la, chuti lawm lawm ah kuama phala lo talua ka hi puai. Zia chan gam ah zakcha tak mai ah ka kile kik mai hi aw, a tia. A zaw chawm khat zaw ah chun Phalam khua ah Siamkimi nu leh pa kiang chu a tung kit ta. Mai mual del dul in insung ah chu a va lût a, a pinu chun, Ei, la hung kik tai maw, la chiana lamte chu bang a ti nau em, a dam dam nau em? ti'n a la dong a. Ama chun, A dam nau, ti in a dawnhu a. A mêl ahileh vang gopi zu ding gual in a thim chiai chual ziang a, tichun insung ah chun a kitung ta ahi. Doctor Khuanglun chun Siamkimi pa kiang ah chun hiti hin a gen a, La chanu khu khawsak khu la koi sawt ua leh mi hung suak zo lo ding ahi khu. Lekha la sim ding golo, zan leh tangval haw tawh meipam ah kihel thanghuai mai mai ding ah la koi nop tho tho ua leh, In ah um le le kibang ahi, a tia. A pa chun, Kipuidok vak ta ven ti, ahinla nang Kimi chung in kinep lelna bangma neilo in chia inla, la chanchin ding uh chu awl in kihetua kik hitiu. A bang hileh Kimi le hung puidok phot ing ka tiu in, nang le a hung hechian nai pua le hintin, nang khêl ah a têl zawk ding le kuama a um lo ahi, ti thu ah a pa chun a holimpi phat in, Doctor Khuanglun chu kipâk deu in a um thei ham a, a maisua a hung âl deu ta. A zing ah chun lim tak leh tai tak in Rangoon lam chu zuan in a chia kik tai. Mangsuante nupa'n chu a kiholim tau a, a chanu chu la Doctor Khuanglun â ding ah chun i tep piak ta ngal a, ama chule la dawngma nei le hileh a kilawm a, bang law ding i hi tam, mite ma-âng ah i chanu hin ei sumualpho mai ding ahi tam le, a tiu a. A zi chun, Exam hung zo phot leu tak chuleh puidaw ziang ding ahi, ahinla, chutileh le midang sadang tawh hung kichêng kit leu, ei sumualpho talu'n tin, a tia. Doctor Khuanglun chu Rangoon a tung kit ta, tichun, Rangoon Civil Hospital mun ah chun a la ngâk damlo tamtakte enkol in a hun chu a mang pan kit tai. Vaiphei tawng suan la nam chawisa